Yo, ite Mori, bate ciri jari agu dedek. Mori, ai ite widang di'a, tabing jari pede ngasang le kami ngasang manusia. Ho'o ngasang bakok, rebon ngasang hi Natus, nggitu kole ngasang tari ase kae, etar ngaso, war ngasang cucu. Ai ite pede dele, widang ngasang jadian, pati dite te jari. Mori, ai ite dedek anung, poli lite ngasang taung wulang. Mori, ho'o ngasang bakok, tombo kamping ite, rebon Natus kali, nggitu kole ngasang tari Sana koen. Etar ngaso, war ngasang cucu, nggitu kole ngasang tari Sana koen inewai, etar ngasang ngaso, war ngasang cucu, nggitu kole ngasang tari Sempon, tari kae kilon. Toe manga wolen tae, toe manga wolen curup. Ho'o ngasang bakok, kudut adak te tombo kamping Mori, ai ite widang di'a, tabing jari pede ngasang dedek, tabing dite ngasang taung. Mori, ho'o ngasang bakok, kudut na'a ata manga ngasang taung 2025, tiba hot werun. Ai poli lami paken selama ho'o, Natus, ka cabun lebih lami te pulu paken taung 2025. Ho'o ngasang bakok, kudut naring ite Mori, kudut naka kamping ite Mori, bate ciri jari agu dedek. Mori, ho'o lalong bakok, kudut ngasang tombon kamping ite Mori, Mori. Porong tegi kali ngasang one lalong bakok ho'o, rebon hi Natus, nggitu kole ngasang tari Sana, ko ata rona inewai. Ata pe'ang ata one se, nggitu kole ngasang tari Sempon. Mori, kudut na'a ai ata manga lami, kudut bae ngasang taung 2026. Ai one taung 2025 ho'o kami tari se bolek loke baca tara. Kae ngata baca, itas ngasang ngata nila. Paeng lime pande gami bakal limen. Itas lami ngasang ci'a. Paeng ngasang mane. Ho'o ngasang bakok tombo kamping ite Mori, ai widang dite Mori. Ho'o ngasang bakok kudut sor monggong nggelak nata kamping ite Mori, bate ciri jari agu dedek. Mori, porong sangged ngasang kawe dami one taung 2026 ho'o, one ho'o ni ata polin. Toe manga mora. Ita te res lami one 2026. Porong nenggitu koe kole kami ngasang, tari ngasang Natus, ngasang pinga kudut di'a, nggitu kole tari Sana, tari Sana inewai, tari Sana ata rona. Porong ise koe kali ga, te ngasang se ga, ti se porong pagat manga husur dumpu kami ngasang hae itu kali. Ita sa'at mila paeng ngasang kala se tari se one taung 2026. O, ite widang di'a ata mencari. Ho'o one lalong bakok lami kudut pede ndelek dite Mori, tik balang. Ce salang kolen tombo kamping one lalong bakok ho'o, Mori. Ai lalong bakok ho'o tombo kamping Mori, ai nggitu ngasang mede bintu kudut kaeng ubi abel lalong, tapa do ba ngasang ita poco holang, itu te getik dung kole, kole ami koe kali ga. Wuas ngasang kala po'ong. Lebos ngasang kala po'ong. Wuas ngasang raci weri. Neka moras dari ita kali ta, sangged kawe. Ho'o lalong bakok kudut sor monggong nggelak nata dite Mori. Mori, eme lako ngata libat tana, le tana dite Mori, ata ciri jari agu dedek, Mori, neka cenggo cala ngasang kandak ho'o ta Natus kali. Huyut lau sale, pon labis ngasang ngacu, neka le dos ngasang nga kolun de. Mori, hitu ruhang dami. Yo, Mori, ngong ite ngara tana kole, Mori. Ho'o lalong bakok, ngong ite de kali ga, le, porong kaeng cama ta, mangan itu so gutong data, le, ngger lite. Yo, ce salang tombon kami lalong bakok ho'o. Ngasang hau Baru, ai hau Baru de korong koko tangi dengan manusia. Mori, porong lugit para musi, nggalu para olo. Hau de kali manga ngasang toso sebut data kan. Ngger lu gasu hau Baru. Bosuk ne hutin, porong hau de kali ga. Le mekang kimba lugit para musi, nggalu para olo. Neka la rori, neka la ngger macang. Ngasang hau tana pe'ang tu kali ga. Le toko kimba ngasang data ke tana. Mane ngasang tana tu. Tangga ngasang para. Geran ngasang tana di ka buka ngasang para kali. Porong neka ngasang rojong toko kali, neka mentang tatu. Ho'o lalong bakok kudut naring widang di'a dite Mori. Cala mangas ngasang nipi ata da'at. Mori, wa'ar lau, leso salen. Neka cumang dungka, neka pala cala ata da'at ni. Porong wa'ar lau ata da'at, leso salen. Ata di'a kali kapus lami ta Natus. Ho'o lalong bakok. Ngasang sia anak aku, etar ngasang, war ngasang cucu. Bolek ngasang loke, bacas tara. Yo, ite Mori, bate ciri jari agu dedek. Ai ite widang di'a, tabing jari pede ndele kali kami, ho'o lalong bakok kudut sor monggong nggelak nata kamping ite Mori, porong ami koe kali ga ngasang. Ami ngasang ca anak daku, wua tuka daku, inewai ata rona, ata ngaso, war ngasang cucu. Ata toe manga rangar, manga rangar mole one tanggo se, ho'o lalong bakok kudut sor monggong nggelak nata kamping ite Mori, bate ciri jari. Kudut na'a lami ngasang ata mangan taung 2025, pake hot taung 2025. Ami kole ge paeng pande bakal mai. Mori, hitu ngasang kesar. Senget dite le, pinga dise se lalong bakok laing tu. Amin. Tiba bo lo kejar. Yang ada di desa. Eme ngong tombo potensi pertanian, ce'e kan dua jenis. Lahan kering dan lahan basah. Eme tombo lahan basah, padi sawah. Eme tombo lahan kering, dod. Dod lahan kering. Eme tombo ca, cukup ca le tombo sampe mane, ai do lahan kering. Jadi, nuk masing-masing kan. Apa saja varian tanaman di tiap tanaman pertanian yang menghasilkan uang. Gitu. Namun kemudian, ai do program hos danong ga, danong mais masuk ke program pemberdayaan yang bergerak di dua bidang ini, te Wangkar ce'e. Te Wangkar ce'e, eme wo dami, cukup banyak juga program yang masuk itu yang memberdayakan di dua bidang ini, tapi sampai saat ini belum mampu mengembangkan. Si mulia Pak Kades buat, eme se 100, nganceng pande se 200. Eme se 200, nganceng pande 300. Nggitu nu kan. Nggitu. Lalu kemudian program ini namanya program pemberdayaan masyarakat desa atau masyarakat kampung. Maka daripada itu perlu ada pendampingan berjenjang. Ngasang ho'o pendampingan berjenjang hitu ga. Ai manga petugas dami situ one desa. Manga kole kecamatan, manga kole eta kabupaten, sehingga hitu ngasang ga pendampingan berjenjang. Ise eta mai damping wa kecamatan, hitu kole wa sampai wa ite kelompok. Jadi ya, toe nggo'o caga ya, kita buat semau kita. Toe. Jadi manga aturan dise eta mai, dise le mai kole. Dan nggo'o aturan kole laseng ho'o. Nggo'o, jadi ada aturannya. Jadi kita kerja sesuai dengan aturan-aturan yang sudah dibuat. Lalu kemudian berkaitan program TK, cukup menarik, cukup menarik. Kenapa cukup menarik? Pertama, aku tombo di tengah pemangkasan anggaran dana desa. Jadi bersyukur Desa Vongkang menjadi salah satu desa yang menjadi desa lokus program TK. Jadi tambang 100, eme kurang 60, ko kurang pisan puluh persen dana desa yang bisa tambangin sekoe dibanding desa-desa. Kasih mau siap, pokoknya sudah ada palang besi baja. Naik terus. Inilah tiang pertama di Gereja Narang. Turun, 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 turun. Area taruh ke sini saja. Iya. Tanah kita. Masih ke samping. Dan taruh alat-alat crusher operasi di situ. Tidak ada pembelian material. Tidak ada. Jangan apa. Batunya sudah kami siapkan di atas. Ditimbun kembali. Nah, nanti jangan naik, nanti kita kasih drop, drop saja dulu. Halo Miko. Miko sedang gambar apa itu, Miko? Mewarnai gambar apa itu? Gambar ayam. Oh, mantap. Gavril, sedang gambar apa kamu? Ayam. Wow, mantap. Kalau Etan, gambar apa itu, Etan? Gambar ayam. Kalau Ebil, gambar apa itu, Ebil? Wow, ayamnya warna apa itu, Ebil? Halo Ebil. Ebil, gambar ayamnya itu ayam warna apa itu? Merah. Merah. Cantika, sedang gambar apa? Ayam. Ayam apa itu? Betina atau jago tuh? Ayam betina. Si Ratna, warnanya apa itu ayamnya? Hah? Sayang, warna apa? Warna kuning. Oke. Miko, gambar apa itu, sayang? Ayam. Gambar ayam. Kakinya ayam itu ada berapa? Dua. Wow, ada dua, anak hebat. Itu gambar ayam betina atau ayam jantan, ya? Ayam betina. Oh, ayam betina, luar biasa. Kalau kepalanya ayam itu ada berapa? Siapa yang tahu? Aku. Ada berapa, Miko? Dua. Kepalanya ayam ada berapa? Dua. Ada satu. Dan taruh alat-alat crusher operasi di situ. Tidak ada pembelian material. Tidak ada. Jangan apa. Batunya sudah kami siapkan di atas. Ditimbun kembali. Nah, nanti jangan naik, nanti kita kasih drop, drop saja dulu.